Ibi ase. Ibi thain kunda tu tuk napai na pai? Bishi pai ase. Oh. Kheti te jabi tuk bishi pai na? Kheti jaile bi phelai bole napale. Ki ba puki bole napale. Bishi tukta, bishi sok ki ba se to. Thik ase, thik ase. Nakoribo lage. Bishi tuk pai na? Bhal ase, bhal ase. Thik ase. Bishi bimar ase de. Oh. Bhal ase. Moi kheti bi kam kura nai. Hoile bi jabole napale. Kam kuri bole napale. Bhat bi khabole bi biya ase. Eni bohi ase de. Tai para kowa tu sob manu huni na thakibo. Etu ipi para kowa tu, tai kheti te bi jabole napare, etia tu buri hoise, ena howa para. Tai para kowa tu sob jani na thakibo, aro moi laga viewers khan, tai ke bi prayer para modot kuribi koina janai di ase. Bi tu, sabi. Atak kam ji ni tai le, chinta. Tai bishi pura hoise, ena, buri hoise, ena koi ase tai tu. Sabi. Ung yeng kun yabo. Mamu bi yabo. Ha, nang bai le la. Tai tu bimar hoise koi ase. Dui hapta na ena hoi jaise. Matha bi bikhaise aru ena hoise. Aru tai logote kina ase na koina saina ase aji. Etu ipi tu. Age tu 80, 70, 80 aru 70 majote hobo niki. Ena hoise. Hoile bi tai kheti te bishi kam kura para buri hoise etia tu.